Adam, Adam, Adam. Di Capoa, Capoa. Jalan Indah Raya, Jalan Indah Raya. Batawa, batawa, minggir ji, minggir ji. Sudah lumayan banyak mi ini juga rumah. Jalan Indah Raya, Jalan Indah Raya. Samping Jalan Bersih. Samping Balla Lompoa. Ini Jalan Indah Raya, Jalan Indah Raya. Langsung supply, langsung supply. Supply, supply, supply. Langsung supply, langsung supply. Harus, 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 harus. Oh, bambangnya. Oh, panas. Mudah-mudahan ndak ada ji korban jiwa, mudah-mudahan ndak ada ji. Makin membesar apinya ini, makin membesar. Oh, bukan di pasar, sebelum Pasar Pannampu, sebelum Jalan Indah Raya. Iya, terlalu banyak warga juga, jadi sehingga pemadam juga susah, kasihan. Iye, Jalan Indah Raya, iye, Jalan Indah Raya. Iye, iye. Terlalu banyak juga warga. Jadi agak susah juga pemadam ini. Untuk saat ini baru dua damkar yang datang ini. Mudah-mudahan menuju ke sini ji lagi sebagian lagi. Ka makin membesar apinya ini. Pannampu, iye, Jalan Indah Raya, sebelum Pasar Pannampu. Iye, iye. Capoa mi, Capoa, iye, Capoa. Oh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makin membesar ini, kasihan. Puluhan mi kayaknya ini rumah ini. Ini, ini Jalan Sehat, Jalan Sehat. Jalan Indah Raya, Jalan Indah Raya. Jalan Sehat. Kasih jalan, kasih jalan, weh. Kasih jalan, weh. Oh, astaga, panas. Ada tender, ayo. Ya, untuk saat ini tiga mi, tiga mi dah. Di Jalan Indah Raya ya, di Jalan Indah Raya. Iya, mudah-mudahan ndak ada ji korban jiwa. Empat mi ini damkar ya yang datang. Empat mi. Dekat sekolah Pannampu. Awas, gas, gas, gas. Dekat SD, yang dekat Koramil. Iya, terlalu banyak juga warga ini. Jalan Indah Raya, Jalan Indah Raya. Sebelum Koramil. Agak-agak padam mi ini apinya. Sejauh ini ndak ditahu pi apa penyebabnya, ya. Yang jelas, yang kutahu, gara-gara api na terbakar. Di Jalan Indah Raya, Jalan Indah Raya. Amin, amin, iya. Agak mulai mi padam ini. Mantap, tawwa. Damkar, damkar. Iya, Jalan Indah Raya, Pannampu. Weh, akhirnya kawal ni, kawal, kawal. Nama kau, Ture? Nama kau, nama?